Iyaro na itellae mannikka tanggung jawab pole tu ku Puang Allah Ta'ala, da. Tanggung jawab pole ku Puang Allah Ta'ala lao ri idi atae. Mitsaqan ghalizha, lalenna Korang e, janji yang suci di mata Allah. Itana tu janji-janji beccu ya tu tellae mannikka itu masih lelah dan tak kubur botu tanah malah ke berakai. Ini saja nalanggar janji. Janji. Iyatona danna itellae ata magello Puang Allah Ta'ala, senantiasa dia pelihara cinta kasih sayangnya terhadap pasangannya. Jadi itu idi to pura mallaibiningeng, disuro sini ku Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa 'asyiruhunna bil ma'ruf, bil ma'ruf," siwollong-pollong lalo ko siba madeceng. Hiduplah dengan penuh kebaikan-kebaikan. Jadi, iya wissengnge Baharuddin, sosok mega dina. Sosok karawang niga. Iya wisseng mega dina ga. Pegawai Bank BPD. Ya. Tanggung jawabna lakkaiyena lao ri binewe memberikan nafkah lahir batin. Jadi agi-agi itu kebutuhanna binewe na idi tu lakkaiye nanggung jawab. Namun kadina lettu di. Tapi tange tu bawa duit na perlu makkunrai aku palengi. Dia dia ko dangero. Perlu tu irupa. Ya kode itu gak aga irai. Lisu tu bahasa riolo. Mage gana cimpu de gaga. Aga mulu tege. Dikasih nette-nette ini tomi sa makkeda. Iya ko upasi lolo muisi, Pak, dua iyaro makkeda nafkah lahir, nafkah batin, insya Allah. Sala tette kalala decenna, Pak. Iya tu ko puas i tauwe, tette tu makkeda alhamdulillah. Iya mi ko de' na puas balie, siaro anggota ero sibawatta ro, we, dede, we, dede, we, dede. Ya ko maddareke ni bahaya na. Tapi ko makkeda mi alhamdulillah, alhamdulillah, wih, sukkuru. Iyanaro na parellu massuro paham lah. Tapi issenni bawang makkeda iya kita la dene-dene batu gagang na. Tanah engka silosi, engka silosi, engka silosi. Cuma kau tahu. Kan kasih emosi, kasih emosi, tapi ya, aku itu apa modelnya kehidupan. Tapi dek motor nak gua maneng. Aku minta beda lah. Ini masuk pada dalam. Kata, jadi, Nak kena wis dulu lah kayak. Jadi jadi bawa mati. Jadi, nanda diri, nanda diri, para syukur. Syukur, syukur, syukur. Nah, kemudian, makkeda Nabi-e, "Khairun nisa idza nazhar." Pasal selok itelah ini. Ye. Aja sangadi na tanga-tanga. Nomor dua dia. Besok, bro, besok. Masuk YouTube. Masuk YouTube. Halo, guys. Halo, guys. Dadah. Hewa si ero tempo. Maka pada itu tole. Itu ni cucu matamu. Iya, itu kuliah aku tuh. Ya, aku koperasi ero, eh. Apa? Apa sih? Jangan kamu dalam kalau pindah kutu. Apa sih, saya mencuri? Wah, udah minum, eh. Mantap memang, Cok. Bongkar. Mantap, mantap. Harus di-subscribe. Harus di-subscribe. Harus itu. Cok, bongkar. Mantap, mantap. Harus di-subscribe. Harus di-subscribe. Harus itu. Anak Andina ini luar biasa. Yang ketiga ciri-cirinya, Nak. Oke. Idza ghibta 'anha, yakkuliai gaga lakkainna ri bolana, iyarega ri sideppena, hafizhatha, najagaiwi alena, wa hafizhat mali zaujiha, najagaiwi waramparanna lakkainna. Yang ketiga ciri-cirinya, Nak. Oke. Idza ghibta 'anha, yakkuliai gaga lakkainna ri bolana, iyarega ri sideppena, hafizhatha, najagaiwi alena, wa hafizhat mali zaujiha, najagaiwi waramparanna lakkainna. Yang ketiga ciri-cirinya, Nak. Oke. Idza ghibta 'anha, yakkuliai gaga lakkainna ri bolana, iyarega ri sideppena, hafizhatha, najagaiwi alena, wa hafizhat mali zaujiha, najagaiwi waramparanna lakkainna. Yang ketiga ciri-cirinya, Nak. Oke. Idza ghibta anha, yakkuliai gaga lakkainna ri bolana, iyarega ri sideppena, hafizatha, najagaiwi alena, wa hafizat mali zaujiha, najagaiwi warapparanna lakkainna. Yang ketiga ciri-cirinya, Nak. Oke. Idza ghibta anha, yakkuliai gaga lakkainna ri bolana, iyarega ri sideppena, hafizatha, najagaiwi alena, wa hafizat mali zaujiha, najagaiwi warapparanna lakkainna. Najagaiwi alena, wa hafizat mali zaujiha, najagaiwi warapparanna lakkainna. Apalagi ini langsung aku siompo ya. Karena kan proses boleh carana mati makkeda. Betul. Halo, guys. Jadi makkeda diri kalau kabia, Bahar ka jokka je murah. Na anu mani mati ya, ro alena pappikkiri kisi-kisi mau mati kendi ya. Kayak apa idi kang melo doang mani bawang. Hadirin hadirat. Kemudian terakhir, pandang masa depanmu yang lebih baik. Tapi yang namanya hidup, Nak, senantiasa ada gelombang-gelombang kehidupan. Ya, tidak selamanya indah dan juga tidak selamanya tidak indah. Jadi kalau besok-besok ananda berdua ada persoalan-persoalan tangga, yang menyebabkan adanya gelombang-gelombang, yakinlah bahwa itu adalah bunga-bunganya kehidupan. Nah, namanya gelombang cinta. Jadi bunga-bunga adalah gelombang cinta. Jadi itu ini to malebbi ini, jarang moji itu to malebbi ini. Ini nama biasa sipangewa-pangewa. Iya, itu orang ini memang demikian. Jadi ya, si contoh pangewa ini. Malah nasaba. Nah, itu orang kau sibela manu. Pattellu taung aga nappa lesu mita benena, tapi nagulo taddua taung, jadi jarang tu mappangewa tau makkoro. Mappangewa anu aga lo muala. Aku lu mappangewa made sih. Ya, tapi iyaro idi kasi esso-esso si onrong wae iya tu. Iya tu. Kame tu idi buranewe dene. Hah? Yakko ele-ele i. Melepuno. Coma, coma, coma. Coma jolo, coma, coma jolo, coma. Arweng ide pada pinra. Ini Ibu Camat lagi tidur. Halo, guys. Ibu Camat lagi tidur, guys. Lebbakna ruanna, taro tindo. Loki maga ki, loki madeppe, aga deppe. Nasi lalo mua melo dui. Mau jelas sini deh, terus mau. Kata je bene nasi. Iya, mitu iya bajukku puji ladde. Puji terima je rita. Bangka-bangka niki. Siapa sih kok? Jadi, yakko ta maitana napa, tonna pura ko matu pisa-pisa rekeng, natakko mattaliponni de muna makkeda, Dinda, kanakku lalengnge manguju lesi bola. Aga bettuanna iyaro? Agatti ko ri loka macemme-cemme, pacakka-pacakkaki maneng memenni. Oh, parellui pacella-pacellaki memeng ni pili'mu, aga pajekko-pajekko ngenni. Nappa mutaroi. Oh, parellui kau memeng ni simmu. Pa engka adanna Nabitta makkeda, iya tellae bene magello, macca panguju tolo jokka, macca mattarima to pole. Iyakko elo'e jokka, tabe, Pak. So, dena je na fratte, bangsa ki ana dena ju fratte ro. Solanga. Kaya tu idi laki gello-gello, na kolo ki jokka, lipatu dappa tu, dak bene tak isi depe tak. Icampak-campak i. Ah, kona jokka da. Lo doangi nak, Mak. Sehat-sehat, engka dalle. Ya. Iro magello. Pasti kan kau situ dalle, pasti nello doangi beneta. Aga biara biasa na pola po bene. Bukan deng, na podo salama ki, na podo bene dalle. Nello doangi. Tapi tabe ini botilonge. Masih seperti itu, Bang. Tentu tidak lagi. Aja na kedadi iya najik na ngajar laku gitu. Meruk yo toe. Pelap yo toe meruk napa sapa ini? Ah. Kan turun di. Ah. Wah. Murah bener kita. Mabila. Kau makiring-kiring kurang isi mangkok. Seloka juga sejuk karo. Ini tempat doang. Enggak ada. Tapi yakku campa-campai. Jokka ni, Deng. Tennapodo, tennapodo, tennapodo. Wih. Nyameng. Attellu to jokka ni seddi tellu to. Engka si lana kakappu, he, pada masih makkeda, "Wih, Deng, tamani laleng, terima kasih, Deng, napassalama muanna ki Puang, tamano Deng ilaleng." Idi mani, Deng. Manasui ko mamata. Guru Pak Mondo nyamanna. Jadi itulah rumah tangga sehingga makanya Nabitta, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf," berbuat baiklah atau saling berbaiklah dalam pembinaan-pembinaan rumah tanggamu itu. Jadi kita harap semoga pengantin baru, Ananda Baharuddin dan Ririn ini senantiasa diafiatkan oleh Allah, ripaturungeng pammasena, nasaba de tu gaga tau ipakkasiasi Puang Allah Taala yakko pura botting. Najanciki Nabitta makkeda, bottingi makkunraie, iyatu makkunraie mappenre dalle. Maraga sirita makkunrai penre dalle, jara manoko. Saya kira cukup, Pak. Terima kasih banyak. Mudah-mudahan Allah merahmati. Amin.